Rakesh Newal! Rakesh Newal! Rakesh Newal! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Rakesh Newal! Ki seng bhalang ryngkat bad ki khlieh nongsynshar nokma jong ka Garo Hills mynta ka sngi ka 24 tarik Rymphang 2022, ki la pynlong ïa ki jingïakhih bad thang tyngshop ha Silki, Rajabala bad Resubelpara, ban dawa ban weng noh ïa u Rakesh Newar Sangma na ka shuki CEM jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Dingtang dingtang NGOs-rangni ku·mong melimingna ian pakko A·chik a·songna warachakna gita bilrangko mesokengon chingaba matgitto mesalni gita ong·e apsan chaprimpana re·baa. Aro chingaba bila silrimolko de·e sengki matgilko kae dingtangmancha jatna warachakna, A·chik a·songna chelchakna, Rakesh Newalko jegalna, District Council-ko A·chikni ine a·kangna bil ga·time torie da·alsalni bakko re·bae ku·rangko on·e jatna warachakanio bakko ra·paenga. Iasan aganani bakon, mitela. Chingni North Garo Hills-o public rally-ko ong·atachim. Je an·chingni Autonomous District Council-o Rakesh Newalko CEM songaniko namnikjae jegalaniko miksonge ong·ata, chinga public rally-ko ong·ataha. Aro uandake chinga mikkangchiba ong·atkugen maina re·anggipa sal somoirangon chinga Rakesh Newalko CEM ong·na man·jawa, on·na man·jawa, unimin chinga jegalachim, indiba government knachakna man·jaenga, unimin maini gimin knachakna man·ja chinga uko ma·sijaenga. Unimin chinga mikkangchi ia Rakesh Newalko ra·galjagenchim ong·ode, chinga mikkangchi iana batgipa, rakbatgipa kamko chinga ka·angkugen ine ia somoini bako A·chik a·songo songdonggipa sakantinan u·iatenga. Aro uandake chinga Rakesh Newalko ra·galjana kingking chinga dontongjawa ine ia somoini bako anga kan·dikbegipa anga dontongata, kusokbea, pilakko mitelbea.